Fikon doə, mahniyon veyni bə vəyə aide. Çəmə inon bəvədə şo əbin ki, kəynə vəyə əbi. Və mahol həmə qırdə əbi, vəyu dəro əğandin. Kinə nənə məyus əbi, zoə nənə şo əbi. Əsasən bə mahniyon fik bıdon, əslində qılə fəlsəfi məno nıştə çı mahniyon. İnən ahılə merdon yəğın bəştə yod dənoydən, jıqo-jıqo mahniyon çəmə ğədimə nənon bə çəmə yod dənoydən. Xahiş kardəm, har kəs ıştə moə bə yod dəne, qılə salavat bıvğandəmon. Xahiş kardəm, bə moə layiğ qılə salavat bıvğandəmon. Hidayət Elmaz tolışi fəlsəfi şaironədə qıləyniye. Hisob bıkən ki, mı jıqo zındəm, əy hanədə ın məclisış vində, ın şeironış bəmə hədiyəş vığandə. Əmon nənə, zolım nənə, yar nənə. Əğləti tı bə çımı yod dənə. Ərcon ki otəş sənə, təntənə. In xatiron zinəniku qəp jəydə, çımı nənə halayədə dəp jəydə. Konco mande, tomon mah ast, bıqard boy. Şinə ərcon mamand həni, oqard boy. Bıməs mıni li, hardə dıl nəmin, xoy. Bılbıl məstə ın handeyon səp jəydə, çımı nənə halayədə dəp jəydə. Çəmə xatironin, çəmə yoddoşin, inson bəvədə bəştə əcdodon hurmət kardə, kəynə ıştə xatiron olovnidə. Im qılə tarixe. Kam mandə çı dast bışi, xosə tolışon, kam mandə ın çəmə xatiron, dədə-bəbonku mandə xatiron çı yodo bışin, kam mandə qin bıbun, əmə qin bə millətimon? Qətiyən. Tolışon, urusi qılə sıxan heste, продвинутый народ, əncəx co zıvonədə. Tolışon продвинутый народin, əncəx co zıvonədə. Çanə tolışə talanton hestin, co zıvonədən həmmə. Xosə tolışon, şıməni dəvət kardəm, bəştə talanton hurmət bıkənən. Qılə qurunə alqışon ki sənətkon bıdə boon bə səhnə.